Ndai, kataken, terjemahken ndai kai nina ndai man kepala cabang BRI ndai, Bank Sumut ndai. Oh, intinya Ah, lalu dikataken program itu, Pak. Lang, jadi Bapak Kepala Bank Kacap, Kacap. Kacap, jadi saya terjemahkan sedikit apa yang dibilang Bapak Dewan tadi. Ya. Jadi katanya mohon dibantu yang hadir di sini semua, apabila kami minjam, itu dianggap hibah saja, Pak. Ja nge banci maka kubas, Bapak ah. Me yang kubas, kita melang. Ai, enca basa kita legina, kita kerina tongat. Malah siat kari bas. Oh, bage. Bapak ah penggo galang. Oh, berarti jadi itu enggak pas yang dibilangnya ini, Pak. Ah, cuman yang dikatakan Pak Purba tadi ada kurangnya. Ah, kai? Kalau ada masyarakat yang perlu datang aja ke rumah, nina. Sada nari lenga, melala pembangunan di provinsi, nina. Oh, ya. Sada nari kurang. Kai? Kontrak rumahku ndai lenga cakapkenna ngasa gundari. Ena kari bas, ena kari aku kari bas ketok palu kari aku kari je. Eh, la baba ku sidang anda. Anda la baba ku sidang, anda khusus kari ibereken kari sumbangan dinas sosial nari man engko manula. Oh. Cuma jenda ko meriah kel ukurku, nak. Kai? Calon wali kota Binjai, Purba mergana. Oh. Engkau calon Ah, ena calon ke ka? Bupati Langkat masa depan. Ih, saya ka. Karo-karo mergana. Oh, enggo je Sitepu mergana. Enggo je Sitepu mergana. Halo, Pak calon bupati Langkat. Sendus jadi bolong, ta? Iya. Ujar aku. Adi berekenna kari jenda dako kira money politik, lo bagena carana. Jadi kau apa? Ngerana kita dako harus kini secara adi jenda dako banci kataken orang-orang elit-elit politik je, diplomasi ko. Oh, jadi kau ada kau. Jadi katakan saja ya. Jadi kepada Bapak Ibu sekalian, kami tidak meminta-minta, tapi kalau ada Bapak yang merasa kasihan, nanti bisa saya kasihkan nomor rekening saya. Woi, langsung main belakang kau kena, lanai banci transfer rekening gundari, nak, merawa PPATK. Oke. Aku mendekah anggota dewan mekutah. Semua aliran diperiksa, termasuk aliran darah. Enggo aku sanga jendai lakap bagena, nak. Ceng kelebihenna Pak Purba enda maka piga kali ia jadi calon anggota DPRD, menang lalap jenda, ku provinsi pe menang. Bicara tamaken pe pagi ku pusat, pasti menang, aku jaminenna. Perban nai nari bersih, transparan. Lah, ndok saban ko enak, ndok dan si bagenda man timan pekena-kena Binjena. Ndok sa. Engkau maka ndok sa. Aku la senang ia masuk kari. Aku bisa ingan bicara masuk ia ku DPRD RI, Bicara ningku kap. Jenda lebih pekenana Binjena dako. Ena kap ningku ndai, nak. Bicara ku jah pe tama pagi pe enggo melantikna. Sebab si bagenda-bagenda perlu negara enda. Kerina masyarakat kecil enda perlu teken. Idahndu nge ndai. Lit baru denga reh ku rumah, nina. Aku kataken bapak enda ndai, isugalah maka la kuinget teku. Aku bisa nge nandangi partus nai kuta kuja. Engko dilaki merap. Oh, laki la banci partus je. Dilaki la banci. Oh. Lang bis kang ndai teku kataken, aku pun mau partus, Pak, ningku kang ndai. Bagenda ia Kalau kas pula 6 juta tongan. Bagenda kelah ngutah ko pagi, si kataken impal endai dako, si pasna kel. Adi sen kari berena sekai kel nge gajina. Aku kang nambahisa gajina rusur e maka. Uyuh. Engko kelewaten engko. Memang adi idah, adi nai nari idah perjuangan Pak Jainuddin Purba enda, ia la pernah, adi tim suksesna kin, labo pernah lit mindo, entah upahku, la lit, aku kutandai kerina. Oh. Aku pe sanga jendai, sanga ras me idah ko nda kataken ndai. Ras kami 15, 17 tahun si lewat. Oh. Aku pe marena berekenna tena bage amplop, bage la padah ningku. Jadi? Sena saja enta ningku, man kai amplop ningku. Jadi, amplop, amplop enalah kena tena. 17 si lewat, nak, sekali enda pe bage. Amplop kena tena, man lapa? kadem ka amplop. Amplop kena tena sanga jendai. Gua, pal, nina, amplop kena. Eh, la padah amplop, amplop bagena lah, kayak tas tandan pena ningku. Eh, gua dage, pal, nak. Langsung saja enta ningku. Oh, agak kalalokenmu. Jadi bagenda intina kal dako. Endai enggo katakenna bahwa pembangunan nina ndai, si ja dalan si ceda nina ndai, pal? Kuta? Kemerahan. Kemerahan. Oh. Adi sena la padah seh ku provinsi, la padah seh man Purba enda ras Sitepu mergana. Aku saja tongan. Ih, engko kan dungisa. La padah baba ku provinsi. Erkai maka baba ku provinsi, aku saja pagi. Adi. Uga dage ban dalan Kemerahan andai? Bage saja pagi ban, ko suruh saja reh piga kalak kena, la padah nteremsa, lima kalak saja enggo reh. Suruh pagi reh ku rumah. Dahin aku ku Kabanjahe. Kabanjahe, man kita, aku kan galarisa. Si, bage nang maka nampati rakyat. Bage kini ya. Sudah kari jame kin. Darami kalak enda kari dalan apa si menjelian, suruh babana ku kuta. Woi, nama dalan kalak Cuma masalahna toko kin. Ja pe ceda nge kerina dalan tongan. Misteri sajang. Oh iya, enak. Enak, la jalan seluar si ban muena. Jalan keluar. Adi ia jalan keluar, kai kin ceda. Dalan nina kalak enda. Oh. Si pekena pagi lau kena nina bapak enda ndai, enggo, enggo aman. Enggo. Enggo dalan. Jadi em ia kataku, jangan janji-janji muluk. Asal janji muluk min ndai nari bapak enda, labo ia terpilih pe. Em ia. Aku enda ndai nari la pernah janji muluk. Ah, oh. Idahndu nge, si rehena kerina. Lang lit pernah janji muluk teh. Kai la? Pernah. Sanga ngerana turang kuah janji muluk, katakenna ia hebat, padahal miskin. Emaka nggit sanga jenda turang kuah. Idahndu man ndai turiken. Oh, katakenna. Jangan janji muluk sange. Mis bagena sanga jenda. Kubawa lari sampai sakit mertua, nina. Ue, janji muluk ia. Kam, kam gia mekuah kita. Dosa kam bagene. Lang pe lanai bo cocok, enggo bagena dekahna kena teman-teman, erjabulah kena. Diberuna ka ndai, tongan. Oh, diberuna ka ndai. Diberuna ndai. Oh, bage. Cuma ada kau sanga jendai kitik denga nina babakenna. Berekenna janji muluk. Itu ada kapal terbang itu kan, nina. Ah, iya, nina turang kuah. Oi. Ah, itu kita yang punya, nina. Ui. Teka turang kuah. Eh, maka nggit turang. Ui, kepeken babana das beca. Lang, nak. Jadi maksudku bage. Gundari pe. Janji-janji kampanye si la terpenuhi. La pedah. La pedah. Jadi bagena, teko kin? Lebih bagus berbuat apa yang bisa dibuat, masyarakat pun lihat kenyataannya. Lit sada ia lupa korap. Kai? Leko. Adi jadi umpamana jadi pemimpin ate, lebih baik apa adanya daripada ada apanya. Oh, berarti engko pe adi jadi pemimpin engko, nak? Aku, ue. Engko harus ka erlajar terus. Aku erlajar terus. Bas jago engko erlajar. Hah? Bahasa Inggris ndai pe engko sengkrewet-sengkrewet. Eh, la tes ko terus, tongat. La tes. Ndai si tesmu ndai aku bahasa Indonesia. Jadi tes dage ten. Iko dage ku belakang ko, entah ku tes. Ih, tes bahasa Inggris. Oh. Bahasa Inggris indah, bahasa Inggris maka banci. Oh, lang, jadi lit telu enggo kutes, sada pe la mulih. Iya, kai kin atem sungkunmu? Bahasa Inggris ia, nak. Adi bahasa Inggris la mesera, nak. Adi bahasa Inggris, is arah pudi enggo pas. Oh, is arah pudi. Oe. Nah, coba dage bahasa Inggrisnya cari makan. Hah? Cari makan. Cikais. Oh, is arah pudi me. Is. Oh. Nah, nin ko manuk ah min cari makan, ya, cik, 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 cik. Nin, nak. Oh. Adi umpamana ia bunuh diri. Putus cinta katam. Ue, ndelis ia. Ndelis. Enggo kataken kalau ban bagena, tongat. Oh. Ban ko ka kena maka lanai lucu pe. Oh, ena potong honor ya. Adi udan-udan, udan bage, kiam-kiam ia bas udan tengah wari. Kai bahasa Inggrisna? Atena je. E me la man urusenta, tongat. Sabna la hubunganna ban kuenanda ku is. Oh, enak. Oh. Kak, lupa aku ja konsep ndai. Aku emang bagena la ko baca. Aku 2 bulan sange anggota DPR mis ngepecat. Enggo aspirasi masyarakat ban bedah rumah nina, enda lang ninim kang bedahmu. Oh, aku 2 bulan ngenca. Adi jadi ia anggota dewan harus energik. Energik nim, kurang energik kin aku sange. Engko sange energik sako. Lang ko mimpin rapat buat ko palu-palu. Energik nak adi aku sanga anggota dewan ndai, cuman untuk rakyat ini demi rakyat. Ketika rakyat meminta saya mundur, saya mundur teku. Banci kena suruh ko mundur, ada lu ertina ko je. Eh, lang nim. Kai dage? Kutuduhken kal kekelengenku sanga aku jadi anggota dewan. Kai contoh? Dalam tempo 2 bulan, telu diberuku. Si sebelah rumah kami ah lanai lit dilakina, tongat, mekuah ateku, kugandeng. Tampung aspirasi. Ena la nampung aspirasi ko gelarna ena. E maka 2 bulan ngenca kujah ndai, gundari enggo telu man adangen. Jadi intina bagenda, sebagai anggota perwakilan rakyat. Wai. Adi aku pang aku ngatakenca ganjangen pangkatku asangken pangkat Purba mergana enda ras Sitepu mergana. Ya ue lah, kalak enda ma wakil rakyat, wakilta kalak enda. Aku rakyat, ia wakilku. E maka e kin dahinna idah dung ndai turiken ah ndai, ena maka pas wakil rakyat. Apai kari lit dahinndu la dung, reh kam ku jenda. Oe. E saja pe sudah enggo malem ateta, nak. Oe. Enggo lit teman kari-kari. Ula. Adi soal asakai kari tersampatina, itu urusan belakang. Ula kari bagenda, tongat. Lit ka sanga jenda temanku kante. Sampati aku pagi bagenda, bagenda, bagenda nina doko. Baba artis nina. Oh, baba artis kai segala macam nina, enggo nimin. Celaka lari. Seh ku kuta-kuta. Kuta-kuta kami, kuta-kuta, kuta-kuta enggo nimin. Enggo. Lenga galarina sekundari. Oh, dat. Iya, enggo nimin. Enggo. Ncadat ndai ya. Asal masuk teleponku, enggo kirana begu. Memang kirana kin engko begu, nak. Jadi maksudku bagenda, intina kal gelah ngotak ko. Intina kal lebih baik apa adanya ningkuna bage ndai. Teman bage Purba mergana enda, 17 tahun si lot pe bage lak potongenna. Iya, tapi aku kuteleponi bapak enda la masuk. Gua, entah paksana lit dahinna, tongat. Iya, enda ndai nge pe kuteleponi, je kita rembak. La masuk. Kuja nge teleponi? Lit nomor ndai bas handphone-ku, kuteleponi, la masuk. Nomorna pe la teh ko, tongat. Eh, la kin kuteh. Jadi bagenda intina, jadi bagenda dako, kita ula berburuk sangka, bicara la kari umpamana idahsa kita. Sikataken aku jenari, aku jenari, labo kerina tandaisa jelma. Oe lah, kita lah menandaken diri. Oe. Aku jeng maka sange mis bage aku, terkadang kita kalak Karo enda, kita ngerbanca kita rendah. Situhuna kita harus gundari nari siangkat-angkaten. Oe. Maka bage ningku, enda kejadian te. Ja. Kade-kadengku sange. Lantik ka ia jadi anggota DPR. Enggo ka kerina si milihsa ndai guna ring ranai te. Eh, banci babahna nge, tongat. Ya, ue me. Bagenda nina, enam si la pas kuakap e. Wah. Ia, ketua ndai, enca dung anggota DPR ndai, lanai pernah reh ku jenda nina. Atena kita lalap dahina i kantorna. Oe. Ma ku kantor lah. La kari ku kantor pe cakap. Berarti la pengalaman. E maka kita kalak Karo harus diubah gundari mindset-ta. Berarti la pengalaman bage kade-kademu ena. Aku contohna enggo pengalaman, nak. E maka aku mikin, kudukung bage, kudukung bage calon e bage. Oh, elah. Dan ia, la pe aku di atena la aku menggelut. Sabna kai? Kuibaratken aku nonton bola. Main bas TV, Manchester United vs Chelsea, nina. Oe, main kalak ah. Kudukung Manchester United. Oe. Ere, ore, ore, ningku, menang ia jah. Lanai kuinget, la apa, la masalah teku. Bicara ingetna pe enggo ko motu kel kalak ah ndai. Nak, ningku e. Enggo ia jah, engko jenda. Nam. Jadi. Bagem kita rusur si terjadi, ningku, kalak Karo enda. Tapi ula ko silap. Lit kelebihen kalak Karo sada, la teh ko. Kai? Aku pernah gawah-gawah ku Afrika. Uish. Afrika? Ue. Kuteh. Si je me deher kari, deher Cingkes. Luar negeri, tongan. Oh, enggo ka pindah. Teko kin kalak ah, kujajagi kerina. Talu denga ban kalak Karo enda. Engkai? Adi kalak ah teko kin. Ha. Adi la banci ia, mekin. Ue. Seninana. Seninana. La banci seninana, kade-kadena, la banci sada kade-kadena. Temanna. Sada kutana, la banci sada kutana, sada sukuna. Oh. Adi kalak Afrika, jagon kita kalak Karo. Maka bagini? Adi kalak Karo teko kin. Adi la banci aku, ia pe ula. Ena lo kejagon, ena keburuken, ena motu. Gundari bagi kalak Afrika ndai min kita bageng, caranta gundari berpikir. Kalau saya tidak bisa, teman saya. Kalau teman saya sudah di atas, saya dukung. Bageng ia, kan gitu Pak Kancap ya? Ya, sende 10, entah. Iya. Ya, Kak Kancap, tongan. Kita tancap. Bagenda ia teko kin, gelah ngutah ko pagi. Mela, Pak, mela Pak Purba, apa, kalau Ulah, bage-bage tena mikin. Kantong ina kai, sen? Lang, kai kalak pe pemandangan kalak ah, menurunkan harga diriku tena. Lang, terangkat harga diri ini. Terangkat ni mindo-mindo sen ko. Lah, ka 10 ka kupindo. Hah? 10 ka kupindo. Ban 10 e ka makana kadi ia, tongan. Jadi ya, atim. Aturna min adi mindo man kap bage, mana rapnya nin. Ngo. Ya, jadi si suruh ka lebe, rende ka lebe bintang tamunta? Lanai lit. Lit Intan. Oh, ya, jadi bage pe enda nina ndai keluarga, apa, acara enda demokratis. Ya. Dari kita, untuk kita, oleh kita, siapa yang nyanyi, bayar, enggo banci. La bage, nak. Enda sidang kari apai kari si mbuesa kari, mbuena kari si ndukung, iya. Oh, ena kadi ena, di food. Maka apai teta pe si rende banci kati ndaftar kam. Ya. Labo merga ban kami erkiteken syukuren sekalenda, 50 sada lagu. Nah. Ya, jadi Pak Kanca mau nyanyi? Ya, tolonglah, Pak. Tolonglah, Pak. Kasihanlah orang miskin, Pak. Iya. Ya, tolong nyanyi kami. Iya. Ya, ih. Nyanyilah, Pak. Apa sih itu, Halo-Halo Bandung, apa gitu, ah? Ini demi. Masa nggak ada nasionalis itu, Pak? Iya, ini kan, kita kan ini untuk. Ya, ayolah, Pak. Ula gertak ko tongan, mbiar ban ko ka kerina kalak, kata banci minjam pe. Ula tami-tami saja. Kalau nggak puisi kami apa? Puisi. Aku nai sanga bagi bapak enda kancap denga aku, aku beluh puisi. Tes lagi ya, adi tako kari, aku kerna maken cako kari jadi honor kari bas kade. Beng, bas beng, bas beng. Uwe, bas beng. Ih, beluh aku puisi. Lang, sabna mikin bas beng, Bank Sumut gundari. Satpam nanggo lit. Enggo. Manajer nanggo lit, kerina. Oh. Engko kai pe dibutuhken ku je. Aku jadi polisi ka teku, nak. Hah? Polisi. Baci. Bas beng semua. Uwe. Jadi kai? Polisi tidur. Meter janari mobil, engko je medem. Lang lah, maksudna ma adi bas beng BPDSU ena gundari ma lit ka rusur tamuna reh. Ta baci kari aku je puisi, nak. Tes lagi ya, aku puisi ya. Tengok, Pak, ya, kalau cocok nanti angkat aja, Pak, bikin SK-nya. Ya, ya, dek ya. Puisi ko ya. Lai tiang mi. Ndor ku cuman doh. Lama serah, gendek. Puisi bahasa Indonesia? Uwe me. La pada ko hormat-hormat je, langsung saja. Oh, langsing? Langsung, adi langsing kertang. Maka di saja ban kisah mengenai rakyat. Eh, lit puisiku. Lit ya. Je ban ya. Ya. Wakil rakyat. Mantap. Engkau datang dari rakyat. Mantap. Dipilih oleh rakyat. Jadi man kam kerina orang tua kami, bicara lit pagi si aspirasindu, sampaikan. Sekarang engkau menjadi wakil rakyat. Ban ka si sitik musikna sekali ya. Si uga gelar, si agak slow. Iya dage, puisi ko. Ndai nari aku enggo puisi. Oh, la begi. Ya, Tan, ya. Wakil. Iya, la ne panah. Wakil rakyat, wakil rakyat nin. Ya. Endi, Tan. Wakil. Iya, enggo, aku kah? Iya, enggo, aku kah?